မႂ်ႇသုင် ပီႈၼွင်ႉတႆး ၽႅၼ်ႇလိၼ်ယၢဝ်းၶႃႈ၊ မႃးႁူပ်ႉၺႃးၵၼ် ထႅင်ႈဝၼ်းၼိုင်ႈ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 30 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 9၊ 2020 ၶႃႈ။ ပီတႆးၶႃႈၵေႃႈ 2114 ၼီႈ ၶမ်ႈၶိုၼ်းၼႆႉ ဝၼ်းပုတ်ႉၼႆႉၼေႃႈ ၶၢဝ်းယၢမ်း 10 မူင်း 28 ၼႃးထီးၶႃႈ။ မႃးႁူပ်ႉမႃးၺႃးၵၼ် တင်းၶႃႈၸၢႆးယုမ်ႇ ထႅင်ႈပွၵ်ႈၵမ်းသွင်ၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၸၢႆးယုမ်ႇ တေမီးသွင်ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ မႃးၼႄပီႈၼွင်ႉ ၽူႈပၼ်ႁႅင်းႁဝ်းၶႃႈ ၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ထႅင်ႈၶႃႈ။ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉၼိုင်ႈ ၵေႃႉသိုၵ်းတပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS/SSA ၸွႆႈပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း မႄးသဵၼ်ႈတႃႈသၢႆတၢင်း ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းသီႇပေႃႉ။ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉသွင် လူင်ပွင်ၸိုင်ႈမိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇ တေၸွႆႈငိုၼ်းၵူႈမၢဝ်ႇသၢဝ် ၸိူဝ်းတႄႇၼႃႈႁိူၼ်း ၸွမ်းၵၼ် ဝႃႈၼႆ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵေႃႈ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်းၼႆႉၼေႃႈ သင်ဝႃႈပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ ၶဝ်ႈမႃးတူၺ်းၶျွင်ႈယူႇထုပ်ႉၶႃႈ ၸၢႆးယုမ်ႇ သင်ဝႃႈထုၵ်ႇၸႂ်ၼႆၵေႃႈ ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်းဝႆႉပၼ်ၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵူတ်းပၼ်တီႈႁိင်ႇထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ တေလႆႈႁၼ်ၶၢဝ်ႇဢွၼ်တၢင်းပိူၼ်ႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်းၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ်ထိုင် ပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ တီႈၶဝ်ႈမႃး ၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄး ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်းပၼ် ၶျွင်ႈယူႇထုပ်ႉၶႃႈ ၸၢႆးယုမ်ႇယူႇ ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ၶဝ်ႈမႃးတူၺ်း ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉၼိုင်ႈ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်းၶႃႈ။ ၵေႃႉသိုၵ်းတပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS/SSA ၸွႆႈပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း မႄးသဵၼ်ႈတႃႈသၢႆတၢင်း ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းသီႇပေႃႉ ၼင်ႇႁိုဝ်ပေႃးတေပဵၼ်လွင်ႈၵမ်ႉၸွႆႈထႅမ်ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း ၼႆသေ ၵေႃႉသိုၵ်းတပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS/SSA ၸွႆႈပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း ၶုတ်းတၢင်း မႄးသဵၼ်ႈတႃႈသၢႆတၢင်း ၼႂ်း ၸႄႈဝဵင်းသီႇပေႃႉ မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ။ ဝႃႈဝၼ်းထီႉ 29 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 9၊ 2020 ၶႃႈ လိူၼ် 10 မႂ်ႇ 13 ၶႃႈ ပီတႆး 2114 ၼီႈ ဢိင်ၼိူဝ်ငဝ်းလၢႆးၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈသေ ၵေႃႉသိုၵ်းတပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS/SSA ဢဝ်ၵွင်ႈဝၢႆႇလင်ယဝ်ႉ ၸွႆႈပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း ၶုတ်းတၢင်း မႄးသဵၼ်ႈတႃႈသၢႆတၢင်း တႃႇၵႂႃႇမႃး ငၢႆႈလူမ်ၸႂ် ၼႂ်းဝၢၼ်ႈတေႃႇဝၢၼ်ႈ တီႈၼႂ်းဢိူင်ႇမိူင်းတုင် ၸႄႈဝဵင်းသီႇပေႃႉ ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇ ဝႃႈၼႆ။ ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ၵေႃႉၼိုင်ႈလၢတ်ႈၼႄဝႃႈ သဵၼ်ႈတႃႈသၢႆတၢင်း လွင်ႈၵႂႃႇမႃး ဝၢၼ်ႈတေႃႇဝၢၼ်ႈၼႆႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈပဵၼ်သဵၼ်ႈတၢင်းလိၼ် ထႅင်ႈလွင်ႈၼိုင်ႈၵေႃႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်း ႁိုဝ် ၶၢဝ်းၽူၼ်သေ ပေႃးၽူၼ်တူၵ်းမႃးၵေႃႈ ၼမ်ႉထွင်ႈလူၵ်ႈသဵၼ်ႈတၢင်း ပေႃးပဵၼ်လုၵ်းပဵၼ်ထၢင် မၢင်တီႈသမ်ႉၵႅပ်ႈ မီးလွင်ႈယၢပ်ႇၽိုတ်ႇ တႃႇၵႂႃႇမႃးလႄႈ လွင်ႈၵေႃႉသိုၵ်းၵေႃႉႁၢၼ်ၶဝ် ၵေႃႉသိုၵ်းၵေႃႉႁၢၼ် RCSS/SSA ဢၼ်ပၵ်းသဝ်းဝႆႉၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ မႃးၸွႆႈႁဝ်းၶႃႈ ၶုတ်းတၢင်း မႄးသဵၼ်ႈတႃႈသၢႆတၢင်းၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ်တႄႉတႄႉၶႃႈ ဝႃႈၼႆ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 21 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 9၊ 2020 လိူၼ် 10 မႂ်ႇ 5 ၶမ်ႈ ပီတႆး 2114 ၼီႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵေႃႉသိုၵ်းတပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS/SSA ဢၼ်တူၵ်းပုၼ်ႈၽွၼ်း ပၵ်းသဝ်းဝႆႉတီႈၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ လႆႈၵႂႃႇၸွႆႈပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း ၸၢဝ်းလႃးႁူႇ ပၢတ်ႇၶဝ်ႈတီႈၼႂ်းသူၼ်ႁႆႈတီႈၼိုင်ႈ ၸႄႈဝဵင်းမိူင်းသၢတ်ႇ မိူင်းတႆးပွတ်းဢွၵ်ႇမိူၼ်ၵၼ် ဝႃႈၼႆ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈလီ တွၼ်ႈတႃႇပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၼေႃႈ တီႈဢၼ်တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ RCSS ၵႂႃႇႁွတ်ႈထိုင်ဝၢၼ်ႈလႂ်မိူင်းလႂ် ပွတ်းလႂ်သေဢမ်ႇဝႃႈၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈ ၸွႆႈထႅမ်ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း မႃးယူႇ တႃႇသေႇၼႆႉၼေႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ် ပၢတ်ႇၶဝ်ႈပၢတ်ႇငႃး ထႆသူၼ်ထႆၼႃး မႄးသဵၼ်ႈတႃႈသၢႆတၢင်း ၸၢၵ်ႈၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈလီတႄႉတႄႉၶႃႈ သမ်ႇလပ်ႉပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်း တီႈယူႇၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၼေႃႈ တီႈဢၼ်ၵေႃႉသိုၵ်းၵေႃႉႁၢၼ် RCSS မႃးၸွႆႈ မႄးသဵၼ်ႈတႃႈသၢႆတၢင်း ယဝ်ႉၵေႃႈ ထႆသူၼ်ထႆၼႃး ပၢတ်ႇၶဝ်ႈပၢတ်ႇငႃး ႁဵတ်းၵူႈလွင်ႈလွင်ႈ တွၼ်ႈတႃႇပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း ၼင်ႇႁိုဝ်ပေႃးတေ လႆႈမီးတၢင်းသိူဝ်းၸႂ် ယဝ်ႉၵေႃႈ မီး တေလႆႈလူတ်းယွမ်းၵႃႈၸႂ်ႉၸၢႆႇၼႆႉၼေႃႈ တႃႇတေၸၢင်ႈၵူၼ်း မႃးႁဵတ်းၵၢၼ်ႁဵတ်းငၢၼ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇငၢႆႈၶႃႈ ၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ ယၢမ်းလဵဝ်ၼေႃႈ ၵေႃႈဝႃႈပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈ ၵမ်ႈပႃႈၼမ် ၶႂ်ႈဝႃႈ ပၢၵ်ႇၼိုင်ႈ 80 ၼႆႉၼေႃႈ မႃးယူႇဝႆႉၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈထႆး တင်းၼမ်ၶႃႈ တီႈဢၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းၼုမ်ႇသၢဝ်ၼႆႉၼေႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႉၼၼ်ႉ တီႈယူႇဝႆႉၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ ယၢမ်းလဵဝ် ၵေႃႈတေမီးဝႆႉ ၵူၼ်းထဝ်ႈၵူၼ်းၵႄႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵေႃႉလဵၵ်ႉၵူၺ်းၼႆႉၼေႃႈ တီႈဢၼ်ပဵၼ် ၵူၼ်းၼုမ်ႇၵူၼ်းသၢဝ်တႄႉၵေႃႈ မႃးယူႇဝႆႉၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈထႆး တင်းၼမ်တင်းလၢႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈ တႃႇတေၸၢင်ႈၵူၼ်း ၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ် ပၢတ်ႇၶဝ်ႈပၢတ်ႇငႃး ထႆသူၼ်ထႆၼႃး ၸၢၵ်ႈၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ လႆႈထူပ်းတၢင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇဝႆႉမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ။ ဢေႃႈၶႃႈ သိုပ်ႇမႃးတူၺ်းႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉသွင်ၶႃႈ။ လူင်ပွင်ၸိုင်ႈမိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇ တေၸွႆႈငိုၼ်းၵူႈမၢဝ်ႇသၢဝ် ၸိူဝ်းတႄႇၼႃႈႁိူၼ်းၸွမ်းၵၼ် ဝႃႈၼႆ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 27 လိူၼ် 9 2020 လိူၼ် 10 မႂ်ႇ 11 ၶမ်ႈ ပီတႆး 2114 ၼီႈၼၼ်ႉ လူင်ပွင်ၸိုင်ႈမိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇ လၢတ်ႈဝႃႈ တေၸွႆႈထႅမ် ၵႃႈယူႇၵႃႈၵိၼ် ငိုၼ်းၸႂ်ႉၸၢႆႇ မွၵ်ႈ တေၸွႆႈထႅမ်ပၼ်ငိုၼ်းတွင်းၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈမႅၼ်ႈယူႇ သၢင်ႈငိုၼ်းမွၵ်ႈ 600,000 ယဵၼ်းၼႆႉၼေႃႈ။ 600,000 ယဵၼ်းၵေႃႈ ထႃႈမႃးၼပ်ႉငိုၼ်းမၢၼ်ႈၵေႃႈ မႅၼ်ႈယူႇ 7,384,000 ပျႃး ငိုၼ်းမၢၼ်ႈၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တႃႇၵူၼ်းမိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇ ဢၼ်တေတင်ႈၸၢတ်ႈပၢၼ်မႂ်ႇ တႄႇၼႃႈႁိူၼ်းယူႇၵိၼ်ၸွမ်းၵၼ်ၼၼ်ႉ ဝႃႈၼႆၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်တိုဝ်ႉတၢင်းလီ လႄႈဝႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈလီတႄႉတႄႉၶႃႈ။ သင်ဝႃႈမီးမႃး ၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈထႆးၵေႃႈလီ ၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈလီၶႃႈ တိုဝ်ႉတၢင်းၸိူင်ႉၼႆၼႆႉၼေႃႈ။ ၵူၺ်း မိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈလႄႈ မိူင်းၸိုင်ႈထႆးၼႆႉ ဢမ်ႇမီးတႃႇ လူင်ပွင်ၸိုင်ႈ တေမႃးၸွႆႈထႅမ်ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဝႃႈပဵၼ်ငိုၼ်း တင်းၼမ်တင်းလၢႆတႄႉတႄႉၶႃႈ။ ငိုၼ်းပဵၼ် သၢင်ႈငိုၼ်း 7 လၢၼ်ႉပၢႆၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တႃႇၵူၼ်းဢၼ်တေတႄႇၼႃႈႁိူၼ်းမႂ်ႇမႂ်ႇၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တႃႇတေပဵၼ်ၵူပ်ႉပဵၼ်ၵူႈၵၼ်ၵႂႃႇ ဝၼ်းတႃႇမိူဝ်းၼႃႈၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈပီ 1968 ၼၼ်ႉၼႃႇ ႁူဝ်ၼပ်ႉၵူၼ်းမိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇ လႆႈယွမ်းလူင်းႁႅင်းၼမ်လိူဝ်ပိူၼ်ႈ ပွၵ်ႈၼိုင်ႈယဝ်ႉလႄႈ ဝၢႆးၼၼ်ႉ တႄႇဢဝ်ၼႂ်းပီ 2010 ၼႆႉမႃး တေႃႇထိုင် မိူဝ်ႈပီ 2019 ၼႆႉၵေႃႈ ႁူဝ်ၼပ်ႉၵူၼ်းမိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇ ယွမ်းလူင်းမႃး ၶိုၼ်းထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈ ယွၼ်ႉၵူၼ်းမိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇ တႄႇၼႃႈႁိူၼ်း တူၵ်းလိုၼ်းယဝ်ႉ ဢမ်ႇမီးလုၵ်ႈၵေႃႈပိူင်ၼိုင်ႈ ၸိူဝ်းဢမ်ႇတႄႇၼႃႈႁိူၼ်းသေ ယူႇပဵၼ်မၢဝ်ႇထဝ်ႈ သၢဝ်ထဝ်ႈၼမ်မႃး ၵေႃႈပိူင်ၼိုင်ႈ ဝႃႈၼႆလႄႈ ၽူႈၶူၼ်ႉၶႂႃႉ ၽၢႆႇသဵၼ်ႈသၢႆမၢႆ ႁူဝ်ၼပ်ႉၵူၼ်းမိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇ လၢတ်ႈဝႃႈ တႄႇဢဝ်ပီ 2021 ၼႆႉၵႂႃႇ သင်ဝႃႈ ၵျႃႇပၢၼ်ႇၼႃႇ ဢေႃႈၶႃႈ လွင်ႈႁူဝ်ၼပ်ႉၵူၼ်းမိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇ လႆႈလူတ်းယွမ်းလူင်းၼႆႉၼႃႇ ၼႆႉၵေႃႈ တေမီးယူႇလၢႆလွင်ႈၼႆႉၼေႃႈ။ မၼ်းတေပဵၼ်လွင်ႈပၢႆးမၢၵ်ႈမီးၵေႃႈလီ လွင်ႈတူင်ႇဝူင်းၵူၼ်းမိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇ ၵႂႃႇလၢႆလွင်ႈ လၢႆတၢင်းမိူၼ်ၵၼ် ဝႃႈၼႆ။ ၽူႈၸိူဝ်းတေလႆႈႁပ်ႉ လွင်ႈၸွႆႈထႅမ် ဢၼ်လူင်ပွင်ၸိုင်ႈ မၵ်းမၼ်ႈပၼ်ပွၵ်ႈၵမ်းၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈပဵၼ် ၵူႈမၢဝ်ႇသၢဝ် ဢၼ်တႄႇတင်ႈၸၢတ်ႈပၢၼ်မႂ်ႇ တႄႇၼႃႈႁိူၼ်းမႂ်ႇၸွမ်းၵၼ်ၼႃႇ ထုၵ်ႇမႅၼ်ႈၸွမ်းမၢႆမီႈယဝ်ႉ။ ဢႃႇယု တင်းၽူဝ်တင်းမေး တေလႆႈမီး 40 ပီလူင်းတႂ်ႈ လႄႈ ငိုၼ်းၶဝ်သွင်ၵေႃႉႁူမ်ႈၵၼ်ၼႃႇ တေလႆႈမီးယူႇမွၵ်ႈ 5.4 လၢၼ်ႉယဵၼ်းသေ ၸွမ်းၼင်ႇငဝ်းလၢႆးယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ သင်ဝႃႈ ဢႃႇယု 35 ပီၶိုၼ်ႈၼိူဝ်ၼႆၵေႃႈ ငိုၼ်းၶဝ်ႁူမ်ႈၵၼ် တေမီးယူႇ 4.8 လၢၼ်ႉယဵၼ်းၼႆၸိုင် တေလႆႈႁပ်ႉငိုၼ်း ၸွႆႈထႅမ်ထႅင်ႈ 300,000 ယဵၼ်း ဝႃႈၼႆ။ တႄႇဢဝ်ၼႂ်းလိူၼ်ထူၼ်ႈ 7 ပီ 2020 ၼႆႉမႃး ၼႂ်းဝၢၼ်ႈ ၼႂ်းဝဵင်းမိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇတင်းမူတ်း မွၵ်ႈ 15% ၼႆႉ လႆႈၸႂ်ႉတိုဝ်းလွင်ႈပိူင်ဢၼ်ၼႆႉမႃးယူႇၵေႃႈ ႁူဝ်ၼပ်ႉၵူၼ်း ဢမ်ႇပေႃးႁၼ်ပိူင်ႈသင်မႃးလႄႈ တႃႇႁႂ်ႈႁူဝ်ၼပ်ႉၵူၼ်းမိူင်း ပေႃးတေၽိူမ်ႉၶိုၼ်ႈမႃး ၸွမ်းၼင်ႇလႆႈဝၢင်းၽႅၼ်ဝႆႉၼၼ်ႉၼႃႇ ယူႇတီႈလူင်ပွင်ၸိုင်ႈ တေဢဝ်ငိုၼ်းၸႂ်ႉၸၢႆႇ ၸိုင်ႈမိူင်း တႃႇပီ 2021 ၼၼ်ႉၼႃႇ သွင်ပုၼ်ႈ ၼႂ်းသၢမ်ပုၼ်ႈၼႃႇ ၸွႆႈထႅမ်ၵူၼ်း တႄႇၼႃႈႁိူၼ်းၸွမ်းၵၼ်ၼၼ်ႉယူႇ ဝႃႈၼႆ။ မိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇၼႆႉ ၸိူဝ်းတႄႇၼႃႈႁိူၼ်းမႂ်ႇမႂ်ႇၵေႃႈ ၵမ်ႈပႃႈၼမ် တေဢဝ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇသွင်ၵေႃႉၵူၺ်းသေ မၢင်ၵေႃႉယင်းဢမ်ႇမီးလုၵ်ႈလႆႈၵေႃႈ မီးထႅင်ႈ။ လႄႈ ၼႂ်းပီ 2019 ၼႆႉ မိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇ တင်းမူတ်းမီးလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵိူတ်ႇမႂ်ႇ 865,000 ၵေႃႉၵူၺ်း။ ယွၼ်ႉၼၼ် ၽႅၼ်ၵၢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈဝႃႈ ယူႇတီႈလူင်ပွင်ၸိုင်ႈမိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇ ၶတ်းၸႂ်ႁဵတ်းႁႂ်ႈလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵိူတ်ႇမႂ်ႇၼမ်မႃး ၼင်ႇႁိုဝ်ပေႃးတေၵုမ်းထိင်းလႆႈၶိုၼ်း ႁူဝ်ၼပ်ႉၵူၼ်းမိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇ ဝႃႈၼႆ။ ၸွမ်းၼင်ႇၽၢႆႇၵဵပ်းၶေႃႈမုၼ်းၶဝ် လႆႈၵဵပ်းၶေႃႈမုၼ်းဝႆႉ မိူဝ်ႈပီ 2015 ပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉၼႃႇ ၽူႈၸၢႆးဢႃႇယု ဢၼ်မီးၼႂ်းၵႄႈၵၢင် 25 ပီ ထိုင် 34 ပီ တႃႇမွၵ်ႈ 29% လႄႈ ၽူႈယိင်းမွၵ်ႈ 17% ၼႆႉ လၢတ်ႈဝႆႉဝႃႈ ယွၼ်ႉၵၢၼ်ငိုၼ်း ဢမ်ႇၵုမ်ႇထူၼ်ႈလႄႈ ဢမ်ႇၶႂ်ႈတႄႇၼႃႈႁိူၼ်းၼႆသေ လွင်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၽၢႆႇလွင်ႈႁူမ်ႇလူမ်ႈ လႄႈ ႁူဝ်ၼပ်ႉၵူၼ်းမိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇၵေႃႈ လၢတ်ႈတီႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇဝႃႈ ၽႅၼ်ၵၢၼ်ဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်လွင်ႈဢဝ်ငိုၼ်း သိုဝ်ႉတၢင်းပၼ် ၸုမ်းၸိူဝ်းၼႆႉယူႇယဝ်ႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းၼုမ်ႇသၢဝ်ၶဝ် ၶႂ်ႈတႄႇၼႃႈႁိူၼ်း ၼမ်မႃးယူႇ ဝႃႈၼႆ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တင်ႈတႄႇမိူဝ်ႈပီ 2015 ပူၼ်ႉမႃး တေႃႇထိုင် ပီ 2020 ၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈ ၶဝ်ႈတင်း 5 ပီ ၼႆႉၼေႃႈ ၵူၼ်းမိူင်း ႁူဝ်ၼပ်ႉၵူၼ်းမိူင်း ၼႂ်းမိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ လႆႈလူတ်းယွမ်းလူင်း ယူႇတိၵ်းတိၵ်း ၼႆႉၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ လူင်ပွင်ၸိုင်ႈ မိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇ ၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈ ၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဝႃႈပဵၼ်ၽႅၼ်ၵၢၼ် တီႈဢၼ်ၶိုၵ်ႉၶႅမ်ႉ ထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈၵေႃႈ ဝႃႈလႆႈၼႆႉၼေႃႈ။ ၵေႃႈဝႃႈ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်း တီႈယူႇဝႆႉၼႂ်းမိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇၼၼ်ႉၼႆႉၼေႃႈ ဢမ်ႇပေႃးၶႂ်ႈတႄႇၼႃႈႁိူၼ်းၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ၵေႃႈလွင်ႈၼိုင်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးငိုၼ်း တႃႇတေ တႄႇၼႃႈႁိူၼ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ တႃႇတေယူႇၸွမ်းၵၼ်ၵႂႃႇၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ် မိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မီးၽႅၼ်ၵၢၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ႁႂ်ႈၵူၼ်းၼုမ်ႇၵူၼ်းသၢဝ် မႃးတႄႇၼႃႈႁိူၼ်း မႃးတႄႇပွႆးပၢင်ၶႅၵ်ႇ ၵူပ်ႉၵူႈၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ႁႂ်ႈပေႃး ၼမ်မႃးလိူဝ်သေၵဝ်ႇတႄႉတႄႉၼႆႉၼေႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ် ႁူဝ်ၼပ်ႉၵူၼ်းမိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇ တေၼမ်ၶိုၼ်ႈမႃး မိူၼ်ၵဝ်ႇၼၼ်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈ ႁဵတ်းၵူႈလၢႆးလၢႆး ၵူႈပၢႆးပၢႆး မိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ။ ႁဵတ်းသင်လႄႈဝႃႈ မိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇၶဝ် ၸွႆႈလိူဝ်လႄႈ ၸွႆႈထႅမ်ငိုၼ်းၼႆႉၼေႃႈ တီႈၵူၼ်းၼုမ်ႇသၢဝ် တႄႇၼႃႈႁိူၼ်းမႂ်ႇမႂ်ႇၼႆႉၼေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ။ သင်ဝႃႈ ဢမ်ႇမီးလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးၵူၼ်းလူင် ဝၼ်းမိူဝ်းၼႃႈၶႃႈ။ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇဝၼ်းၼႆႉၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၽူႈယႂ်ႇဝၼ်းၼႃႈၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈဝႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈယႂ်ႇတႄႉတႄႉၶႃႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ် လွင်ႈၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈဝၢၼ်ႈမိူင်းၵေႃႈလီၼႆႉၼေႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ် လွင်ႈပၢႆးမၢၵ်ႈမီးၵေႃႈလီၶႃႈ။ မၼ်းပဵၼ်လႆႈၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈလွင်ႈၼႆႉၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈ ၵူၼ်းဢေႇၼႆႉၼေႃႈ ဢေႇၵႂႃႇတိၵ်းတိၵ်းၼႆႉ ဝၼ်းမိူဝ်းၼႃႈမႃးၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈ တူၵ်းတၢမ်ယၢပ်ႇၽိုတ်ႇဢမ်ႇႁၢင်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈ ႁူဝ်ၼပ်ႉၵူၼ်းမိူင်း ဢေႇလူင်းၵႂႃႇတိၵ်းတိၵ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈဝႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈယႂ်ႇမိူၼ်ၵၼ်ႁႃႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၵျႃႇပၢၼ်ႇပိူၼ်ႈၶတ်းၸႂ်ၼႆႉၼေႃႈ ႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်း ၼႂ်းမိူင်းၶဝ်ႁႃႉ ဢၼ်တီႈဢၼ် ပဵၼ်မၢဝ်ႇပဵၼ်သၢဝ်ၼႆႉၼေႃႈ ႁႂ်ႈ တႄႇၼႃႈႁိူၼ်းၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ လူင်ပွင်ၸိုင်ႈၼႆႉၼေႃႈ တေမီးငိုၼ်းပၼ် တႃႇ 7 လၢၼ်ႉပၢႆၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢသၢၵ်ႈ 40 လူင်းတႂ်ႈၼႆႉၼေႃႈ ၵူၺ်းပေႃး 50 ၶိုၼ်ႈၵႂႃႇတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပိူၼ်ႈဢမ်ႇႁွင်ႉဝႃႈ ဝႆးၼုမ်ႇသၢဝ်ယဝ်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈလီတႄႉတႄႉၶႃႈ တွၼ်ႈတႃႇမိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇၼႆႉၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈ မိူင်းႁူမ်ႈတုမ် လႄႈ မိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ တေၸႂ်ႉလွၵ်းလၢႆးဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေလီတႄႉတႄႉၶႃႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ် မိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈၵေႃႈလီ မိူင်းၸိုင်ႈထႆး ဢမ်ႇပႆႇမီးၼႆႉၼေႃႈ လွၵ်းလၢႆးၽႅၼ်ၵၢၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ တႃႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈ ၸၢႆးယုမ်ႇတေယွၼ်းၵိုတ်းလီဝႆႉၵွၼ်ႇၶႃႈ။ ၶွင်ႇၸႂ်မႃးႁူပ်ႉမႃးၺႃးၵၼ်ထႅင်ႈဝၼ်းၼႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။